Lura kumbain koga. Rawan amit mata. Ada tungkung ada. Itu ada betagi. Bala baik. Bola suka. Itu lomba kok kudu nungkang pinggir mau ibadah kuda itu. Itu juga dua waktu. Itu ya lomba. Corona, bangga tanam tembak dua. Kita beli bukan tengok bulan. Corona ini beta juga baik. Mau bukan yang boleh kemana ya? Dia kau beli ke kau. Gitu dong. Dah. Dah itu mati lu. Mana tuh? Dia ada. Iya. Coba beta. Bao catat SMA Bekondo. Iyo, lebar bali te besar agi di kamping ise empo Tikele, empo Tikece, empo Nerega, ise ema, ise amang, ise inang, ise kesa, sanggen taung ata pa'ang olo ngaung musi ata poli metal mori. Porong senget dise, tiba dise sina. Iyo, ngong ite ngasang ende, ema, ulu wae oba. Pula. Iyo ne bisa ma jera kami lise kuarite anak ite. Terus nutur hamar bangan ite le. Kut iyo kamping ite ngasang ema, agu ngasang kesa. Ngo ngasang mata raja ite nggabit weki, kut ngasang manga ranga ite one apa. One biye ho kut adat ngasang na been baru benda. Iyo. Le, nengah wa nggabit lami weki ite sementara. One ite. Sai. Hitu pate hitu. One pate suan ma. Ai ho'o tong kurut ite ngasang Bekondo, wai ripit agu lolo cepang lolomba. Kurute dia, ini kalau bisa ite kamping ise empo, ise ema, ise amang, empo ne wai, empo te rona, ada poli, pamle. Porong one mai besar awe di pite. Toe guru toe pinga dise sina, toe guru toe senget di sini. One mai besar awe di pite kami porong pinga dise sina, senget di sini. Hitu tara nggo one ora bana me ngasang anak dite. Molang telu cewa hitu kole ngasang pa'ang olo ngaung musi. Tapi reban cegah bakite curup cepujut. Guru cama-cama ini, kone ya. Ada kue mbaru gendang jadi itu. Ema rata bengkana lame mah. Curang tua kami tombo rokok. Kepo. Terima kasih, anak. Yo. Iyo. Muhua tonggo ni pemaci anu cina. Katu ngasang ani, ngasang ema, saya dibain, pulau balu. Ai pecadan cale tu. Serong rumangkin. Iya. Iyo, hitu nolo honce. Kamar bangal aku tidak kusur buruk tu. Hitu ema salah kecil. Soreng masuk. Iyo, kali-kali mereng aku melo. Mbaru manga dise empo Tikolon. Ata poli nai ta anggit nga cale le, pecing lami ke dampuran. Burung ngasang pen anu baru itu. Kali copel lau calang. Iyo, taro mako le garana, naki kole gabaki, one biro. Kali ka manga kole rencana sewana. Kurut pande mongkon kole niang Leliko. Kur keng ukain, one pisa ntaung redo, pe pande le meu. Kur es keng lain sekali, kur lingkon pe'an tembong one, nggitu wae teku uman dua. Ho ne kaku ngasanga sai de meu. One ca keluarga mesea ema telur meu nggitu koles anak bara batuka. One raca pa ulele meu kole labang belan pia makin one. Poli ngeci baki ira poli mangan kan. Lelo ne laku amat, one leso ho ga, one ya doro sangger taung, koso da abu, abu agu kuncang, nggitu kole haju, nggitu kole sebangan. Sama-sama ne. Wau lenga, wae mau, agu wae mese, ngasang kur podo sangger taung, koso da saki okun situ one golo lonto, tanda-tanda. Hitun hitu, suan kole rewangan. Ai kali ne ngge ho ga, denge laku ngasang sai bagi sai dite, pula balo boy nelu. Reban boy ahua, kamping me, pecing laku. Pecing kole laku one beho, raba ngasa de pamarenta tiketan, kali itu tara jadi mongkol marwa. Syukur terima kasih laku ngasanga sai agu wae. Wa mai pamarenta, one desa sampe bupati neta. Anak, terima kasih laku ngone gater meu. Itu wale tongga kur saksi laku. Kur teing be kolo dite, tonggo kamping sempo tikile, nggitu teki ceen kole, nggitu kole comon ceen sekesa aku. Pulu dite, alo dite, karono mante. Kur di amina kutiban, ngasanga labar ripit nggitu la, lalong cepang, lalong mako. Ho kakurang sama dite. Kur saksi nai ca'n di tuka ca leleng. Kur senges ke, lain sai. Korong ne kamanga kole rote hukurang. One a keluarga mese ngasanga Lelit ho. Ai ho mongkon baru ata poli tompang momang negara itu kole lerus me. Ho kole kami ngasang marni pur nai ca'n di tuka ca leleng. Porong his de podo taung sangga ga koso ra sangga taung rata done kono salti barina curu hitu tara manga mutus cor. Porong neka mante celase neka cuma ceduan. One a mongkon baru hoa mangarang aga kone be ho ga. Ana, one pisa ntaung ledos meu ngasana, tuelami ngasana, golo lonto tangkae. Beba kita bakar beba. Ana, poli padaku. One pisa ntaung, babang boen pea makinone. Etan ngasoban cucu, ine bae sia terona. Poli padaku kurben korong ngasarmen. Neka manga rena humelo ngasanga. One pisa ntaung nggitu, ai toe manga gendang, kurut kain, hambara bengko baki, lingkon pe'ang pembangunan. Nggitu kole wae teku. Holipa, uranak bengko sangger taung, ngasang labang boen pean makin minum. Itu can, suan kolean, ho kole payung. Ai kurut payung baru ho lakukan. Eta main. Poronga baru eta teman luba. Jengok lawi kole. Mekela canggur cokole. Porong cinggaring kali le mainga bate jari. Nggitu kole serpo cemolen. Nggitu kole serpo cemolen cem. Nggitu kole sekesa. Eta nata ngasoba nata cucu. Ata abu terjadi bentang lewat. Ho payung raku. Sesuang kole ruan daku besar. Ho tua. Kuru ngasan. One a kelako pertemuan kolong sumak luar. Ngasan iwana. Eta ngasa ngata tua, iwan ngasa cucu ine baya tarona ame golo lonto tangkae. Neka tegi beti kole neka ngonde mose kole. Ko tegi kali ga bolek mose basata. Ho tuak daku ko cebong belum sumak luga. Oden tau ngata poli nonde rusak na gendang de hi. Ho kali ga ho ngongkon ga. Ho tuak daku. Kur ne kareng ngamiro kole oden roto bobo kancana. Yo, ana. Hitu bas, be kolo, labar ripit, lalong cepang, hitu kolea. Lalong mako pada mau. Itu kue rebandatu ngasanga, ende ema, sai agu wae, pulu dite, alo dite. Kepo, foto daku. Orang cuma, be kondo, labar ripit, aku lalong cepang, itu kolan mah.